Tunnag Bheag air a' Ghealach le Mark Burgess. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Is e droch mhadainn fhiadhaich a bh' ann. Bha Tunnag Bheag ag iarraidh a dhol a-mach gus a bracaist fhaighinn, ach cha robh i idir dèidheil air a' ghaoith. Bha i a' feitheamh 's a' feitheamh ach chùm a' ghaoth oirre a' sèideadh agus a' sèideadh. "Feumaidh mi dhol a-mach," ars an Tunnag Bheag mu dheireadh, oir bha an t-acras mòr oirre. Ghluais i gu socair a-mach às an nead aice, ach dìreach aig an àm sin, thàinig oiteag mhòr ghaoithe agus sguab i fo a casan agus suas dhan adhar i. "Cuidich mi," dh'èigh i. Dh'fheuch Tunnag Bheag ri itealaich sìos gun talamh ach sguab a' ghaoth làidir i na b' àirde agus na b' àirde, ga tionndadh timcheall is timcheall gus an tàinig an luairean oirre. Ann an ùine glè bheag bha i os cionn nan sgòthan, a' gluasad na b' fhaide agus na b' fhaide air falbh bhon t-saoghal gu h-ìosal. Dh'fhàs na lochan agus na craobhan nas lugha agus nas lugha, gus mu dheireadh chan fhaiceadh Tunnag Bheag idir iad. Gu h-obann thòisich i a' tuiteam, ach cha do thuit Tunnag Bheag air ais chun talamh ghorm, 's ann a thuit i sìos chun a' ghealaich. Thàinig Tunnag Bheag sìos air a' ghealach le slaic. Thog i i fhèin an-àirde, chrath i dhith duslach na gealaich agus smaoinich i gu dè a dhèanadh i. Cha robh coltas gun robh lochan sam bith air a' ghealaich. Ach an uair sin chuala Tunnag Bheag "toot toot" air a cùlaibh. Thionndaidh i agus cò chunnaic i ach fear na gealaich agus an cù aige, Randan. "Hi," arsa fear na gealaich, "airson mionaid bha dùil agam gur e bristeadh geallaidh a bh' annad." "Chan e bristeadh geallaidh a th' annam, is mise Tunnag Bheag," ars ise, "agus chan eil fhios agam ciamar fo shealbh a gheibh mi dhachaigh a-chaoidh tuilleadh. Tha e ro fhada air falbh airson itealaich." "Uill, faodaidh sinn smaoineachadh air an sin uaireigin eile," arsa fear na gealaich, "ach an toiseach, tiugainn còmhla riums' gus am faigh sinn rudeigin airson ar bracaist, agus an dèidh sin tha 23 boghachan-frois againn a dhèanamh air sgàth a h-uile gealladh a chaidh a bhristeadh." Cho luath 's a chuala Tunnag Bheag am facal bracaist, chuimhnich i cho acrach 's a bha i. Leum i anns a' bhad a-steach chun an càr fear na gealaich. Bha cùl a' chàir làn de gheallaidhean briste, bog, gleansach agus ann an diofar dhathan. "Cò às a thàinig na geallaidhean briste sin?" dh'fhaighnich i. "Bhon talamh ghorm," mhìnich Randan dhi. "Is ann às a sin a tha mise cuideachd," ars an Tunnag Bheag. Nuair a fhuair iad dhachaigh, rinn fear na gealaich bracaist. "Seo a-nis tost agus mil, dè bhiodh na b' fheàrr," ars esan, a' cur truinnsear air beulaibh an Tunnag Bheag. "Tapadh leibh," ars an Tunnag Bheag cho modhail, ach cha b' urrainn dhi an tost ithe oir bha e ro chruaidh dhi. Dh'imlich i a' mhil dheth, agus an uair nach robh fear na gealaich ga coimhead, chuir i am pìos tost fo a sgiath. Cha robh i airson gum biodh fear na gealaich diombach nach do dh'ith i e. "Mo chreach, a bheil thu deiseil mar-thà?" arsa fear na gealaich, agus thàinig e le pìos tost eile dhan Tunnag Bheag. Chuir i am pìos sin gu dìomhair fo sgiath eile. An dèidh bracaist, thòisich Randan agus fear na gealaich ag obair air na boghachan-frois, a' fuaigheal nan geallaidhean briste ri chèile le snàithlean mìn. "Carson a tha na boghachan-frois ann?" dh'fhaighnich Tunnag Bheag. "Tha iad airson dòchas a thoirt dhan talamh ghorm," mhìnich Randan. Dh'obraich Randan agus fear na gealaich gu math cruaidh agus mu dheireadh thall bha na boghachan-frois deiseil. Cheangail Randan bileagan orra. "Tha fios agam dè nì mi," dh'èigh fear na gealaich. "Cuiridh sinn dhachaigh thu air bogha-frois." "Bidh feum againn air fear a bharrachd," arsa Randan, "agus chan eil an còrr de gheallaidhean briste againn." Thèid mi a dh'iarraidh feadhainn eile a-rithist, arsa fear na gealaich. A Thunnaig Bhig, dèan cinnteach gun coimhead thusa a-mach airson na bìogailean fhad 's a tha sinn air falbh, air neo thig iad a-steach agus bheir iad air falbh na boghachan-frois. Nuair a dh'fhalbh Randan agus fear na gealaich, rinn Tunnag Bhig a dìcheall gus coimhead a-mach airson na bìogailean. Ach bha madainn cho trang air a bhith aice 's nach b' urrainn dhi a sùilean a chumail fosgailte. Cha robh i dìreach ach air tuiteam na cadal nuair a chaidh a dùsgadh gu h-obann le bìdeal de ghàireachdainn. Stadaibh, dh'èigh Tunnag Bhig, stadaibh! Chan fhaod sibh na boghachan-frois sin a thoirt leibh, chan fhaod sibh, air neo cha bhi dòchas sam bith anns an t-saoghal. Ach cha do ghabh na bìogailean suim sam bith dhi, bha iad a' dèanamh orra chun an dorais. Bha fios aig Tunnag Bhig gum feumadh i faighinn thuige romhpa airson stad a chur orra. Leum i an-àirde agus ruith i thairis de bhòrd cho luath 's a b' urrainn dhi. An uair sin le leum mòr ràinig i an doras dìreach ro na bìogailean. Stadaibh, dh'èigh Tunnag Bhig, a' sìneadh a-mach a sgiathan gus stad a chur orra. Nuair a thog Tunnag Bhig a sgiathan, thuit na pìosan tost a-mach. Stad na bìogailean gu h-obann agus choimhead iad air na criomagan de thost. A' leigeil às na boghachan-frois, chuir iad an sròin anns an tost agus thòisich iad ga ithe. Cha b' fhada gus an do dh'ith iad an dà phìos agus ruith iad air falbh a' gàireachdainn. An e na bìogailean a chuala mi an sin? dh'fhaighnich fear na gealaich, bha dìreach air tilleadh. Is math nach tug iad leotha na boghachan-frois, is math a rinn thu, a Thunnag Bhig. Tha mi a' smaoineachadh gun robh iad dìreach ag iarraidh beagan bracaist, ars an Tunnag Bhig. 'S dòcha ma dh'fhàgas sibh tost a-mach dhaibh, nach buin iad ris na boghachan-frois agaibh. Cha b' fhada gus an robh na boghachan-frois an Tunnag Bhig deiseil. Sgrìobh fear na gealaich bileag shònraichte air a shon agus cheangail Randan air e. An uair sin thug iad a h-uile bogha-frois a-mach. Thog fear na gealaich gach bogha-frois suas dhan adhar agus leig e leis flodraigeadh air falbh chun talamh bhrèagha ghorm. Sheas Tunnag Bhig ann am meadhan a' bhogha-frois aice-se agus chùm i grèim teann air. Thog fear na gealaich am bogha-frois agus thug e puth beag dha nuair a leig e às e. Mar sin leat, arsa fear na gealaich agus Randan. Mar sin leibh, ars an Tunnag Bhig, agus tapadh leibh. Gu slaodach, thòisich bogha-frois Tunnag Bhig a' flodraigeadh air falbh bhon ghealaich agus sìos chun talamh. Fhad 's a dh'fhalbh e sìos, dh'fhàs am bogha-frois na bu mhotha agus na bu mhotha, a' deàlradh le diofar dhathan. Cha b' fhada gus an robh e na bhogha mòr, mòr agus bha Tunnag Bhig na smal beag bìodach air a mhullach. Nuair a dhealaich na sgòthan, chitheadh Tunnag Bhig achaidhean uaine agus coilltean a dh'aithnicheadh i fada shìos fòidhpe. Mar a thàinig i nas fhaisge, chunnaic i an lòn far am biodh i a' fuireach aig aon cheann den bhogha-frois. Chrath Tunnag Bhig a sgiathan turas no dhà, agus an uair sin shleamhnaich i sìos a' bhogha-frois agus thuit i dhan lòn le steall. Gu toilichte, chaidh i fon uisge airson duslach na gealaich a ghlanadh dhi fhèin, agus an uair sin, mu dheireadh thall, ghabh Tunnag Bhig a bracaist. Nuair a sheall Tunnag Bhig suas dhan adhar a-rithist, chunnaic i nach robh sgeul air a' bhogha-frois. Ach bha fios aig Tunnag Bhig gum biodh na caraidean ùra aice air a' ghealach trang a' dèanamh tuilleadh 's gus dòchas a thoirt dhan t-saoghal mhòr.